Oi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami, dengan saya sendiri, Iwan Nasuha. Saya Muhammad Daud. Di Baca Berita Samalam. Inya napa, Daud, jadi berita semalam? Amunnya isuk kita kada tahu habarnya napa lagi. Ya, tanpa banyak pandir, supaya jangan bacot, langsung ke berita pertama. Berita pun, Daud. Fakta unik, kelinci itu lincah dan cekatan, tetapi umurnya hanya berkisar kurang lebih 8 tahun. Sedangkan kura-kura itu lambat dan tidak banyak melakukan apa-apa, tapi bisa hidup sampai 150 tahun. Dari sini kita belajar kunci umur panjang adalah kemalasan. Nah, aku kada setuju nang kaya ini. Aku setuju. Nah, bungul ikam, urang olahraga tuh paling sehat sudah. Nang bela pelapa tuh urang sehat. Coba ikam mauma-mauma di rumah, lamak awak. Lihati urang nang lamak-lamak tuh marga kulir aja. Han. Biar terserah ikam sana, aku umpat nih nah. Nah. Ini lah otai. Coba ikam lihati buhan siapa, atlet-atlet tuh. Nyebengang jua, Wan, bapaluh-paluh, kada nama mulir. Awaknya baik. Han, coba nang lamak lah. Tahu haja lah siapa nang lamak di sia. Coba. Tuh, cokot lampu. Tuha. Awak mah lamak lah. Ikam lamak. Eh, ikam menyambat lamak lah. Iya. Berarti ikam ngura-ngura. Mati itu nih, anu, video nih. Mati. Tuh, 150 tahun sampai. Eh, tagal kada hendak jua sampai 150 tahun itu. Apa? Matuha bener. Menyakiti hidup saurang bener, busia anak kada hendak maharagu. Eh, busia anak sugih-sugih maharagu. Anak sugih itu nya begawi. Kadanya hakun nah maharagu saurang, jakanya begawi jadi duit. Eh, nyatanya maharagu, saurang maharagu udah lagi halus. Saya tekan nya hanya. Tekannya aku diri, aku maharagu aku. Nah, ayo lanjut berita kedua. Berita apa aja pang, nah? Nah, berita yang ada baik. Viral gadis di Garut pingsan dikira corona, ternyata diputusin pacar. Bah, galau nih ya. Mana ya? Galau aja, urang galau di mana-mana lah, bila ampihan kada sampai tasiup-siup. Ikam sama ampihan mah ya galau. Kada siup, galau-galau ya, tapi kada siup. Mana aku himung ampihan sama. Ah, tatap kami kan galaunya di ampihan. Galau kada sampai siup, nih ya siup kalu nih bacaannya. Pingsan. Pingsan tuh bahasa Indonesia, bahasa banuanya siup. Ikam upacara bendera tuh kalau misalnya siup, takutnya marga ampihannya. Mau eh? Ada marga kada makan. Ubatnya apa nah? Kenapa? Banyu teh. Langga guduh. Kada wadai. Eh, aku masih guduh kan disuruhnya urang lah. Masih di UKS tuh. Diami guduh. Nah, tagal bujur pang kam. Diputusin pacar nih. Sakit. Hakun nih menyiupi ini bisa kira-kira lah. Inya pas diputusinnya tuh lah pas kada makan. Nah. Belum tentu. Pas inya makan am disergelok ya am diputusin itu. Berarti amunnya diputusin marga siup jua lah. Berarti nya kakanyangan. Ngantuk, siup. Ah, berita kam. Fakta unik. Tahun 2019 lalu, seorang pria India bernama Rafael Samuel pernah berencana menuntut orang tuanya karena telah melahirkannya tanpa seizin dari dia terlebih dahulu. Ilah, amunnya kaina jua hendak malapor kada seizin aku. Aku hendak kaya ini kaya ini. Padahal ikam teh baik kaya itu ranai. Ikam baik melaporakan jua anu ke polisi, mama ikam kada menyaru ikam pas kawin. Han? Kenapa jua? Ayo ah, salah jua. Ranai. Aduh, kada menyaru-nyaru ikam tuh pas kawin. Ikam kaya ini durhaka banar lawan kuitan. Kada baik kaya apa? Aduh, hei. Tantu lah ada garang dulu, ibaratnya lah, mama ikam tantu garang melahirkan ikam dulu. Kira-kira amun ditakuni mama ikam kada handak jua melahirkan ikam. Tenang, aku durhaka. Itu kan kamarnya di mana kaya ini malapurakan. Berarti mama ikam tuh harus beli proposal dulu lah. Iya, lebih harus beizin nah lawan aku padahal. Tagal ikam nyari ka dede. Harus beizin dulu. Wah, di siapa izinnya? Berapa bah kok? Eh, bunga nama makan nama gue ya ikam. Ayo gini nanti deh ikam. Ada demi. Istri hypersex tak sanggup layan istri tiga kali dalam sehari, Ismail pilih cerai. Nah. No, ada pang nyaman. Bunga itu tahu lah hypersex lah. Apa? Kan aku harus. Nah, nyaman. Tapi lain nyaman. Uyuh. Ui, aduh. Ikam pang aku nada lah. Kaya itu. Ya, ikam tahu lah banyu mani itu napa dahulu nah? Anak. Salah, banyu mani itu saripati makanan dalam awak, semua energi itu dalam banyu mani. Jadi misalnya sudah keluar banyu mani, lamah han awak ikam. Tiga kali sehari kam tabuang banyu mani, ikam makan sehari sapiring hitungannya. Ada anjay. Kenapa-napanya sapiring nintu. Ngarangan be. Sudah dapat mantar beli genggulan lah. Eh, Waduh. Ikam maambil hitungannya mulai Kandangan ya, sampai ka Martapura. Julus malam ini jua taambil, bulikannya ikam unjuknya duit sajuta nya betaksi. Han, saking kulirnya teh. Bisa, bila pang habis ikam? Kada. Bujur ya. Ini bisa tahunya mamaku. Oke, berita pulang nang naik. Disuruh buka pintu pakai siku, pintu masuk minimarket pecah oleh atlet Muay Thai. Muay Thai. Muay Thai. Muay Thai. Nah, sama pas siku tangannya rawa. Nya corona. Corona mana nah. Corona begenaan di lawangan. Nah, membukanya nah, amun pakai tangan tuh bakas di bakas tangan urang nah. Jadi pakai siku nah, tapi ngarannya bukan atlet. Nah. Ikam gen sako. Kada dapat membuka lawang tuh kada sarana pakai tangan, kada sarana di gagangnya, tunjul di kacanya, atau di luangnya. Nah, barat kaca pang. Malon siku nah tuh di luangnya tuh nah. Barat jangan diangkat. Nah, jaku digitar nah ditarik. Lawan siku digitar. Jangan baingsel, jangan kawa digitar di kaya gitu. Nah, dimasukkan tak? Nah, siku saurang nah, nggak ini tuh amunnya pakai tangan nah, bakas Berarti kaya apa nih amun Muay Thai nih manunya? Nah, ini hancurnya itu tuh nah. Oh, di Di, nah, nih, nih. Iya, tapi amun nyambun taekwondo Nah. lagi nah. Aku handak Kaya apa mun bun taekwondo tuh nah? Pakai betis. Soalnya. Oh. Ini kan makin yang ngalih pacah lagi hancur kira-kira. Aku akan pakai siku daripada pakai betis be lepas tenaga terbunyak. Iya. Pakai betis, pakai tak siku. Nah, kaya gente. Amun bun Ip Man nyaman. Berit mana? Ip Man. Itu paman kok. Ip Man mulai. Ip Man kan hanya. Hah. Cuk. Wih. Kaya tadi. Oh, gini. Ip Man. Eh, bisa deh melihat. Amunnya terpaling nyaman bun jin pang. Kada jin lah mau masuk. Benaran. Iya kan? Kan jadi jin harat. Nah. Jadi kada betah karena corona. Nya kada kawa bejijip pai. Background siku deh ini aja nah. Ganti nah berita ikam. Nah, habis kalinya udah habis kalinya. Ada lagi beritanya. Nah, kaya apa, kawanan, berita kami nih? Baik yang mana? Eh, eh, eh. Amun awak teh baik nang umur tadi pang, 150 tahun, kura-kura di rumah aja nah. Mudahan buhan pian bertahan kawa maambil hikmah dari berita ini lah. Maaf, diambil yang baiknya aja. Jangan ada baiknya. Amunnya kaya itu teh lah. Beritanya sampai di sini aja dahulu. Cariakan berita nang lain kami. Iya. Mudahan buhan pian suka. Jangan kada ingat lah. Di-like, di-subscribe, di-share. Iya, karena kami mencari berita tuh kada gratis. Habis itu kaina dikomen di bawah nih nah. Lucu, iya, kada. Jangan lucu ada apa ada dikomen. Puasaan nih kami kada. Malam. Intinya dikomen ada dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami. Kada kaina.